Hello, kơ ƀing đi yut, hrơi anai nô, kơ nô kuai nô ƀơ̆t nô mă bruă mơ̆ng čar Phần Lan hŏ, hăm bruă hơget ñu mă, kơ ka thâo samơ̆ kơ nô kuai tŭ hŏ. Kơ năng ngui hŏ. Anai, ƀing Grai mă bruă pơ čar Mi anai. Ƀing Grai pơ čar nô Phần Lan mă bruă anai sơ̆, thŭn anai nô. Lŏn anai thŭn anai, mă bruă anai ñik anai. Giới thiệu ạ. Giới thiệu đây. Giới thiệu brơi nô anăn nô. Ču nô. Anai, bruă anai sơ̆, yan anai nô, đa muan net prong kông tha. Wa plơi mă bruă anai nô. Ya samơ̆ thŭn anai hmâo, thŭn anai sĭt siu. Hrơi dua thŭn ngă. Samơ̆ thung anai hŏ, thung anai hŏ, arăng dŏn goh nô. 10 mia, prăk 10 euro, tơlơi thung kŏ nô, 10 lít. Hiện giờ 10 lít hŏ. Grai đa hmâo čơ. Lăp hŏ thung anai nô 10, tơlơi nô prăk nô Phần Lan, prăk nô Việt Nam nô 1 triệu ih. Wăp mơ̆n nô, dih thung anai biă wai dih, thung anai dih. Thŭn anai la kơ lĕ la, anai čah tơ anai. Mă biă lăng anai nô. Mơnuih yă đe ôh čan, đe ôh čan sĭt siu ñu nô. Kơ̆n boh hiam ƀô̆, ôh boh li. Mŭt mu Yuan đe. Kơ lĕ ƀăn. Mŭt mu đe, thŭn anai hiam ƀô̆. Siap lah ya tha. Bơju, tui bơju. Rơju ôh năng lĕ. Nô. Em rơju ôh năng lĕ, kiaŏ đe đe čar. Lŏn sang arăng dih. Nô lŏn tui pơlat, nô pơngiao. Tui bơ kơ lŏn mă, wai ang đe tho. Kơ lĕ. Ha, tha krang nô. Kơ liĕ ƀăn. Hiăp ƀă mi khiăng ƀă. Ih hiăp ih ră ruă anai yơh, kơ glăi mơ̆ng Việt Nam, kơ rai pơ anai nô, mă bruă tui boh yơh lĕ. Mero, mi ju. Onko, onko paljo, mister. On. Oletko sinä afrikkalainen? Joo. Joo. Ko sinä ai hut. Oletko mi ju. Mitä sinä ajattelet? Olet ri. Oletko sinä neekeri? Joo. Afrikkalainen. Ngă kơ anai. Hă? Anai ngă kơ anai. Ƀơ klub mŭk hip hop mơ̆n tang đe anai nô. Nă đă, nă đă, hia nô pơi kơ nă. Mŭk kren. Glŏm mă, glŏm mă. Hai ta, hai ta.